Este uosso chamamos-le l uosso de la candeia. Na nuossa família ten ua stória yá mui lharga. Miu pai ansinaba-mos esta stória de l uosso de la candeia quando teniemos este comido i nunca mais se perdiu. Cuntina hoije a ansiná-la als nietos, als filhos, a todos. I anton qual era la stória de l uosso de la candeia? Miu pai agarraba i dezie: "Bá, a ber se sodes capaç de poner la candeia neste uosso i sigurá-la solo assi cun l dedo, sin star mais nada apoiado." I nós metiemos assi, metiemos assi, metiemos assi, spurmentábamos de todas las maneiras i nun daba para sigurar. Até que el agarraba ne l fin la candeia i metie l uosso i ponie i tal, l sou sistema cumo el querie, i agarraba, i aí stá l uosso de la candeia. Pronto, i siguraba, i la candeia a lhuzir, i depuis, esta, quando staba a lhuzir, queimábamos la mano, deixábamos caer la candeia i nunca mos squeciemos de l uosso de la candeia. Bá, Tibó, a ber se inda te lhembras tou abó tener ansinado a poner l uosso i sigurar la candeia solo cun l dedo. Custoso, nun debie ser la purmeira. Ende, la candeia pendurada. De que animal ye l uosso de la candeia?